มันเห็นข้างมันเห็นนุ่มหวานเลยครับวัวคู่นี้ ไอ้ยะ ใครไม่ว่างแต่อยากแลคู่นี้นะครับ ไม่สะดวกไปสนามนะครับ ท่านกดลิงก์ที่ผมปักหมุดหน้าช่องได้เลย ที่ผมมีถ่ายทอดสดให้แลครับ สวัสดีครับ วันนี้นักเลงวัวชนเอาประวัติการชนนะครับของคู่เอกสนามนาเดิมมาบอกแฟนๆ คู่นี้น่าติดตามมากครับ ชิงเงินรางวัล 2 กิโล 2 ขีด แหลงว่าชิงแชมป์นาเดิมได้เลยครับวัวคู่นี้ ชนนาเดิมมาทั้งคู่ครับ ตัวหนึ่งก็ไม่เคยแพ้ใครทีครับ ตัวหนึ่งก็สดกระดูกดีเลย แล้วก็สำหรับใครอยากแลวัวคู่นี้นะครับ หรือว่าแลวัวคู่อื่น สมาชิกกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าช่องได้เลยครับ ได้แลทุกคู่แน่นอน มีวัวหูตรงๆ จากสนามให้ฟังฟรีทุกคู่ทุกสนามครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันได้เลยครับ ก็ตัวที่สมาชิกเห็นอยู่ทางหน้าจอทางซ้ายนะครับ ชื่อว่าขาวงามทอร์นาโด หรือว่าเจ้าพายุนะครับ ตัวนี้ดาวรุ่งฟอร์มสดเลยครับ ท่อหนักท่อนกน่าติดตาม เจ้าพายุตัวนี้ครับ ได้ชนมาประมาณสี่หนแล้ว สี่หนนี้ ไม่เคยปราชัยให้ใครทีครับสมาชิก น่าติดตามมาก ล่าสุดได้ชนะลุแฟมมาจากสนามนาเดิม เจ้าพายุตัวนี้ครับ ชนเรื่อยๆ ชนสไตล์คลาสสิกครับ ประเภทเดินจุกเดินกอดเหนียวๆ เลยครับผมนะ หัวมีปลายยอดครับ มีน้ำใจไม่เล่าๆ ให้ได้ท่าก่อนครับ รับประกันว่าท่อหนักแน่นอนครับวัวตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มไปวัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ กลุ่มนี้นั้นเข้าฟรีครับ เปิดปลายทีครับ เปิดให้ไว้ครับ ใครอยากอีตามอีซอยก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าช่องได้เลยนะครับ ก็เราไปทาง ด้านของคู่ชนกันแล้วนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าลังสาดอัศวินสิงห์พลังชัย หรือว่าเซียนมึนนะครับ ตัวนี้ละเอียดสุดๆ เลยครับสมาชิก ครบเครื่องเรื่องวัวชนเลย เซียนมึนตัวนี้ครับ ได้ชนมาประมาณสามสี่หนแล้วครับ หนหนึ่งเคยแพ้ครับสมาชิก แต่ล่าสุดก็ได้กลับมาชนะแล้ว กลับมาชนะเจ้าเมืองที่สนามนาเดิมครับสมาชิก เซียนมึนตัวนี้ครับ น่าติดตามครับ ชนเย็นๆ ชนละเอียดยิบเลย ประเภทเลี้ยวมัดฟัดท่อแข็งแรงมากครับ มีปลายยอดมีน้ำใจ มันตั้งคอยเพื่อนพ่ายแล้ววนหลบมาท่อ ฝีมือสุดๆ ครับ แล ได้แน่นอนครับ ผ่าหัวผ่าตัวดีครับ ม้วนหลบหัวตรงแข็งแรงมาก พอได้ท่าแล้วมันท่อนกเหมือนกันครับ รับประกันว่าตัวนี้ถึงใจอีกตัวครับวัวชน ต่อเช้าสนามนาเดิมครับ มันทุกคู่ครับสมาชิก คู่รองรายการครับ คู่เอกนำรายการ สมาชิกชอบไหนครับ ลองคอมเมนต์มาทีครับ ที่สำคัญตอนนี้ครับ ผมเปิดสดให้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ขอฝากไว้กันนะครับวัวคู่นี้ครับ นักเลงวัวชน สวัสดีครับ